Абар аратгьи хӏа йхӏайщчвапӏ, хӏа йхӏайхщчвапӏ, ассаламу алейкум схӏва. Аха. Абар арат йалачӏваквуз зымгӏва абазапӏ. Ари зымгӏва абазапӏ, ари партизан, ари къабардыйаква дрыуапӏ. Абзах, абзах, абзах. Абар абазаква хӏалачӏвапӏ арагьи. Ари Къвапсыргьанргӏа рпны хӏаъапӏ. Мавлид, йгӏахӏухӏврызйа уара абазаква? Зымгӏва салам расхӏвхитӏ. Хӏащагьи дгӏарщтитӏ абара хӏабызшва хӏйырдырныс, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Дгӏазщтиквазгьи йгӏайызгьи зымгӏва Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏва. Зымгӏва бзи йгӏбитӏ. Салам ду расхӏвхитӏ зымгӏва. Аллахӏ дузыразхатӏ. Джьумаль, кӏара ухӏвушма, мкӏва йахьчӏвамша бгвы чважватӏ, йгьумхӏвахуашма датшакӏара? Йсхӏвари, щтара Аллахӏ дзазупӏ схӏвитӏ. Йсхӏвари, Заур, Аллахӏ дузыразхатӏ, уаргьи угӏайтӏ, абараъа угӏбатӏ. Хӏащакӏ йхӏамдыруа уыунашва гӏауын абараъа ухӏызгӏайтӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ, хӏуыргвыргъьатӏ. Йалахӏ бараса хӏащтаныкъвауа, хӏайымрыдзуа хӏайщпара, хӏара хӏнайуа, шваргьи швгӏайуа. Адуней йыкву хӏабазаква хӏабайымрыдзуа, хӏащтаныкъвауа, абари амра апш пхата хӏайщпауа, ажвгӏвандаква апш цкьата хӏаъата, абари айачӏваква рапш хӏкӏаркӏаруа хӏайщпара, йалахӏ. Йалахӏ, хӏгвы йту зымгӏвазыгьи абзираква йахӏдайрыхӏврагӏатӏ. Йсхӏвари, зымгӏвазыгьи хӏнашвызцӏгӏахитӏ, салам ду нашвыстхитӏ, салам ду нашвыртхитӏ, хӏахӏбачваквагьи багъьата тшнашвыквхӏыршихитӏ. Хӏабабахпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Зымгӏвазыгьи бзи швыгӏбитӏ. Аха, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Эсра, кӏара хӏабхӏвашма бара? Зымгӏва салам нашвасхӏвитӏ. Аха, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Уара, Малик? Саргьи схӏвари, Хакв датыцӏта йгӏайыз хӏаща, угӏайыз ахъазла хӏайгвыргъьатӏ. Узлагӏайыз ауысгьи уыс дупӏ. Уыс дута, Эсра дпхащатӏ, швылкъвыцӏ. Ари зцӏыхъва хӏтагылу уыс хвыцым. Щапӏыщта йлъапӏапӏ, щапӏыщта йхӏакьапӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, акыт уанцарагьи ацӏайквагьи ахъагьи зымгӏвадзыгьи хӏабызшва гӏврагьи дуырдыртӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, йапхъахауа швырхъагьи бзита йатахӏпӏ. Йамуазтынгьи ужвыгьи зны йауа арат ахъаб ашӏы йзамуаш. Йауаштӏ, йауаштӏ, Аллахӏ. Уара угӏайзтын ауи йауаштӏ, датша чгӏара гьамам. Йауруыта, йакӏвыршвата, пшдзата уцахуштӏ, асабиквагьи угӏайыз ахъазлагьи йайгвыргъьуштӏ. Ауатгьи, Аллахӏ йхӏвузтын, ауыла йнайныс ахъазла ацӏыхъва йтагылпӏ. Ауыла йаъаквугьи гӏайуштӏ, арыла йаъаквугьи найуамцара хӏшалалхыз хӏаргьи йхӏымдыруамцара хӏалалхуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Къралькӏ, Абазашта хӏва хьызта къралькӏгьи гӏанхӏыршахуаштӏ. Иншаллахӏ, ауыгьи Аллахӏ уйырхъвауазапӏ, ауыгьи хӏчпуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Зымгӏвадзыгьи сшвнарцӏгӏахтӏ, уарахв. Салам ду насщтихитӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ. Аргьи? Арыгьи ауыла йгӏайыз акӏакӏвапӏ Китзауаски. Бара ачӏвыйа йбхӏвуш? Сэ сызӏощтыр. Абдзах, абдзахэкӏэ. Абдзахэкӏэ сыкъэгущыӏэмэ, жьэужьымэ ящыӏэмэ кӏэрэп. Мыкӏэ абдзахэр, акӏэ абдзахэр щыӏэхэмэ, жьэужьымэ сэлам сафэтыжь. Абазэхэми дахэ-дахэу тызэхэт. Акӏэм дэкӏун шъукъэкӏон, бо тэгушӏо, ти тыкъэкӏон, иншаллахь. Адыгэ olmak, адыгэ ухъуныр бо дахэ. Дахэ. Жьэужьымэ сэлам сафэтыжь. Тхьэм уегъэпсэу. Ари Акпынар съашвциуа акыт акӏвапӏ. Аригьи Абазашта апшта ащхъаквагьи абара, Аллахӏ йхӏвузтын, уачӏвы-уачӏващта абараса рышвциуаштӏ саргьи. Ауи акӏвпӏта йащтагӏайуа унатрадза.